Aman, nikan tlapalojtok, niknekiya namechititis achitsin kenon nikixtia on tlamachilistli ixtepan pampa yoasik mikailhuitl uan tikmastoke ye tlamanaskej. Uan mas nochi itla yopeu notlasiuiltia ika timonamikis te tochan ne Ameyaltepec, Xalitla, oksekan kan tikmastoke no tlamanaskej. Uan no tipaki pampa tikmastoke ika mas yekoske tomikatsitsiuan. Uan kiaman nikan ualnauiltian, ualtlakuan, ualtlatsotsonan, uan ika no nikneki ke itla xkitakan pampa tikmastoke ika nochi ika itla nopatlatio kiaman. Xtikmati de ke tokonehuan, noso toxuihuan, hasta aman tlamanaskej, uan ika, ma tikitokan, aman nikixti towin tlapalojtok ken towame. Ma tikitokan nikauteuas te nikan. Ompa namechkauilia te. Ompa timonamiki tochan te, ipan mikailhuitl.